Aj kajal aj Mopan, b'etik ka' ti tzikb'al etel juntuul nooch winik wa'ye' chik'a'an. U k'ab'a' aj Emilio Modesto Cohuoj. B'el u ka'a tzikb'alte to'on u yanil u kich'panil a tzikb'al, u wichil a kich'pan tzikb'al, a b'el u ka'a tz'a' te'ex a jujuntuule'ex, a b'el u ka' tiko'on, a b'ele'ex a ka'a a wu'yi a tzikb'al ada'. Tu eeltab'äk u wichil tak a kich'pan tzikb'al a yanaji uchb'en, u menoo' ti uchb'en mamaoo'. B'al ada' u k'ab'a' Aj Tzak. B'aalo' ti tun a tan in wa'lik ti uchi tulakal a b'a'ala, top yan u muk', top yan u wichil. B'ix u yumil a nukche', u yumiloo' tak a b'a'alche', a tusili, yan u yumil tulakal. Uchi tunu', k'atiin tzikb'alte a k'u' a manijij. Juntuul a winiki, aj Ito u k'ab'a', Ito Cohuoj. Ado' top ki' tu wich a b'eel ti tzaka, walak u b'eel ti tz'on keej. Wa'ye' uchiji ti chäk'ana, top yan a keeje. Le'ek ti walak u chub'ul a chäk'ana, le'ek ti tan u jok'ol u k'uuk' a su'uku, top yan a keeje. Te' tunu' ala'i top ki' tu wich a b'eel ti tz'on. Y walak tun u tz'on, walak tun u tzak. U b'etiki ma' tulakal k'in walak u yantala, yan ti k'in ma'ax k'u' walak u talesiki. Te' tunu' mani junp'eel a b'a'ala, u tz'onaj juntuul a keeje. Y le'ek a keej ab'e' ma' u k'ati kimil. U tz'onaj oxsut, ma' u k'ati kimil. U pa'aj u pol. B'aalo' tun ti kaji ti kimil. Te' tunu' u yilaj yan a tan u peek ichil a k'ik'ele, u k'ik'el a pol ab'e'. B'ix nok'olo. Te' tunu' u ch'a'aj, u molaj a nok'ol ab'e', u taaktaj etel k'ik'. Y te' tunu' tan u b'ensik ichil u xalb'ek tulakal k'in ti walak u b'eel ti tzaka. Ma' yan k'in u yusk'al ti ma'ax k'u' tan u talesiki. Yan u tzak tulakal k'in ti walak u b'eel. Te' tunu', mani tun, tuk'i wal u yool a yumiloo' a b'a'alche', yumiloo' wal a witzi, yumiloo' a jooko, yumiloo' a nukche'. Junsut tun b'ini, emi yet'ok u mejen. U mejene kulaji ti b'ej, u paakte etel u tzimin. U taaktaj etel k'ik'. Y te' tunu' tan u b'ensik ichil u xalb'ek tulakal k'in ti walak u b'eel ti tzaka. Ma' yan k'in u yusk'al ti ma'ax k'u' tan u talesiki. Yan u tzak tulakal k'in ti walak u b'eel. Te' tunu', mani tun, tuk'i wal u yool a yumiloo' a b'a'alche', yumiloo' wal a witzi, yumiloo' a jooko, yumiloo' a nukche'. Junsut tun b'ini, emi yet'ok u mejen. U mejene kulaji ti b'ej, u paakte etel u tzimin. Ala'i b'ini tu yok, tan u tich', yan u yaj tich' k'äxa'an tu pol, tan u b'eel, u k'ajool ti ki' a chäk'ana. U mejene, ka' u yub'aja je' ti a tz'ono, u ch'a'aj tun, kut'an ab'e'. Ka' u yub'aja ka' ulaak' tz'on, ka'tuul u kimsaj, kut'an. Ka' tun u yub'aja oxpul. Oxtuul u kimsaj, kut'an aj ch'ajom tedo' ti b'eje. Tan u tal, ich ak'ä' tan u peek a k'u' a tan u talele. Y te'i, maki, kut'an u mejen. Chen u chu' a kanal ala'i k'ochi, nak'i pach u tzimin, jok'i ti alka'. Y u mejene b'ini xan ti alka' pach u tzimin, ma'ax k'u' u tzolaj, ma'ax k'u', tak to ti k'ochoo' ti naach tun, naachajoo' tunu', emoo' etel u tzimin, tinlajoo' tu xook junteek a noxi' täkte' ich chäk'ana. Te' tun kaji u tzikb'alte u b'etiki u yilaj juntuul a keeje, noxi' keej, sab'enchil u xulub', wa'kal tu taan ti b'aalo'. Te' tunu' ki'aji u yool, u jan tz'onaj. Ka' tun mani u b'utz'il a tz'ono, a keeje te'ilik wa'an. Ma' yan u peek, chen tan u cha'antik. U ka' tz'aj u b'a'al u tz'on, u ka' käpaj ti'i. Y b'aalo'lik tu ka'ye'. Ma' k'al a keeje, ma' tan u peek. Le'ek tun ka' u b'el kuchuk u ka' tz'ono' ichil u yoxtili, tupi u k'aak', tupi u yaj tich', kulaji ich ak'ä'il. K'u' b'etiki u tz'onajlik, k'u' b'etiki ma' b'al u tilaje. Jak'i tun u yoolo, y ka' tun u yilaj u ka'kuulil u nek' u wich a keeje. Chen chik b'in u talel yok'ol, tan u xinb'al a keeje, tan u talel yok'ol ala'i. Te' tunu' como jak'i u yoolo, jok'i ti alka', ich ak'ä'il tan u k'axäl, tan u lik'il, tan u b'eel. Tik'a'an a keej tu pacha. Te' tunu' k'aji ti'i le'ek a ix nok'ol a ke'en ichil u xalb'eke. U jan pulaj ti b'aalo' tu pach. Y te' tunu', b'aalo' ti k'ochi tu chi' a b'eje. Le'ek tun ka' jok'oo' ti alka', tulakal ado' u tzikb'altaj ti'i u mejen, k'u' u yilaja, k'u' a mani ti'i. Y ya tunu' ada', yan u yumil a b'a'alche', yan u yumil a witzi, yan u yumil a jooko.